Ya, tadi ya? Iya. Wih, aduh, sepatu kita samo, ya. Ya, namanya cinta sehati. Oh, iya. Bentar, ambo mau kencing bentar, ya. Oh, iya. Aduh. Aduh, capek ambo lah. Ambo lamo dari iko. Bosan, ayo, dalam kehidupan iko. Aduh, baru lagi, baru lagi ke mano iko. Itu lah kredit belum bayar. Aduh, aduh, kemana-mana ini kehidupan ambo itu lah. Bosan, ayo, bosan. Assalamualaikum. Lah, ngapa kau nangis ya? Oh? Tidak mampu lagi ambo hidup. Lah, tadi kita di atas panggung tuh kita banyak, kita sawer ke orang, kita nyanyi, tawa-tawa. Ngapa nangis cak iko? Tidak tahu ambo, tidak tahu lagi. Apa masalahnyo? Banyak masalah ambo, banyak nian masalah ambo. Tidak tahu ambo lagi mana kecek yang mana. Kau enak-enak aja, kau bisa tahu sana, bisa tahu siko, balik kau tidur. Lah, iya. Kata ambo. Iya dah, Pak. Dak usah lah nangis kayak itu. Batu lah, keren. Ya. Apa lagi? Ya, keren batu mirip ya kau. Lu tenda aja udah mirip kau. Lah, namanya juga kita biduan, Mak. Kau enak kehidupan kau, tidak kau mikir itu, tidak kau mikir itu. Ambo ko heran ambo. Ah, apa? Ambo ko selalu pilu, pilu. Tidak usah lah pilu-pilu. Laki di rumah lah nunggu kau ko. Bukan masalah laki, bukan masalah laki lagi. Apa lagi? Ada laki, ambo pilu, dak ada laki, ambo pilu. Ada duit, ambo pilu, banyak sawer, ambo pilu, dak ada sawer, ambo pilu. Ah, mana kehidupan ini banyak duit, pilu. Jadi, tidak ada duit, pilu ambo. Cak mano lah mau ngijo, Om? Yo, cak mano? Itu lah ambo. Baju lah elok dari kau, ambo pilu. Baju ambo jelek, pilu. Terus kehidupan ambo pilu selalu. Nunggu ambo lah. Ini apa tanya ya? Kendaknya cak mano itu? Entah apa. Nak duit banyak, ambo pilu. Nak beli apa, banyakkan duit daripada barangnyo. Tidak ada duit, tidak bisa beli barang, banyaknya duit. Beli kalau ambo cak kau, kau beli apa lagi ambo? Ambo mesti, no. Nah, mau nangis juga. Ada apa nangis? Tidak pantas kau nangis kehidupan di dunia ini. Kau tuh baiklah kau jauh-jauh. Kau idak kau merasakan apa yang ambo raso ko. Ya Allah, Cak. Orang tuh nengok ambo di panggung itu, ambo ketawa sini, ketawa situ. Ada orang minta foto, iko. Oh, iko. Lah, iya, aku tadi kan nengok. Banyak kau sawer tadi. Iya. Iya, nyo pilu, idak tahu kita apa judul. Ngapa pilu? Memang ada cai tadi di panggung kau senyum-senyum, riang nian kau. Sawer-sawer tadi. Ambo ya itu cak mano tidak pilu. Ambo pai jauh, orang ngecek ambo. Balik ambo, orang ngecek ambo. Pilu ambo. Nah, ambo barang bagus. Nah, orang ngecek. Tidak ada barang bagus, orang ngecek. Ambo utang, ngecek. Biar lah orang ngecek kita, weh. Namanya juga kita kehidupan cak iko ko. Banyak nian orang ngecek kita, iya. Iya, pilu, nyo dak tahu. Kau jauh, weh. Kau curhat ke siko. Lah, iya, nyo keceknya ndak tempatnya tuh. Sawah ambo. Oh. Jadi itu ko kau nyanyi DJ, ya pilu. Iya, itu rupanya kehidupan pilu. Rupanya ambo pilu dan nyanyi apa? Sabar lah, weh, janganlah pilu-pilu cak iko. Wah, tenang, weh, ko. Kau lagi nanam apa tu, piluan ambo kau datang ni. Utang kau ko. Utang apa lah? Lah ngutang pula. Iya. La ilaha illallah. Nyo lah kecek nyo bayar sepatu samo ke kau tu. Cak mano lah iko ko? Oi, nyo mesan sepatu ke ambo. Ha, terus cak mano? Keceknyo, ambo ndak mirip kek biduan LP Roza tu, keceknyo. Sudah tu ambo pesan, nyo COD keceknyo. Nyo idak pernah ketemu rumah. Susah nian ketemu rumahnyo ko. Nyo pai tawas keceknyo idak bayar. Ambo idak pakai sepatu, orang ngecek ambo dak ganti. Pilu ayuk kan? Ambo beli dak kebeli, ambo utang. Dikecek orang lagi. Pilu ayuk kan? Sangko ambo lah kau tu pesan online dewek, iko. Iya, nyo pesan tu lah ambo cari-cari. Ambo cari tadi di undangan, kecek ambo, wih, lah pakai nyo sepatu tu. Jangan rusak, ada nak bayar lagi tu lah. Iko pesan online. Iko pesan online. Lah, apo iko nagih utangnyo? Bayar dulu. La ilaha illallah, Cak. Kecek nak samo kau. Woi, yang kau ado jugo catatan, ado lah. Woi. Setengah lagi belum kau bayar ambo. Aduh, yo. Weh, samo kito pilu, idak kau pilu. Kau idak kau mikir, kau idup kau, yo. Bukan ambo idak mikir, lah laki ambo di rumah tu dak ado nyo kasih duit. Ambo nyanyi dapek lah segiko, kan dapek sawer tadi kau kasih. Cak mano iko? Ambo nengok nyo nyawer tadi. Kau dapek sawer. Yang kau setengah lagi, yang kau belum nian kau bayar, dak usah kau pilu-pilu. Aku lari ya juga. Jangan lari, woi. Ambo pernah dikejarnyo, nyo bakar menyannyo. Ambo lari situ, nyo bakar menyan, mundur, ambo idak ke depan. Nian, jangan nian kau lari kek nyo. Nyo kalau kito lah lari tu, ambo tu kecek. Ambo lah berapo meter lah, 10 meter ambo lah. Perasaan ambo lah nyampai di tujuan ambo lari. Ruponyo di belakang nyo bakar menyan, ambo mundur di depannyo lagi. Kini ko iko. Ambo nak cubo try nyo. Jangan. Jangan. Cak mano, dak usah bisik-bisik. Idak, idak mau bisik, idak. Ayo lah, utang. Iko motor ambo. Sepatu CO D. Itu apo? Duit ambo di motor, kayaknya lah. Ambo ke situ dulu, ya. Nah, ambilkan. Ambo. Cak mano ambo? Aduh, aduh, jangan kau tinggal, ya. Lah dulu, ya, Mak, ya. Jangan, ambo nian. Yo. Dak usah. Kak, kalau nyo kito adu motor, ini dak bisa bakar menyan. Ha, menyan itu kenanyo tu kek manusio. Kalau kek motor-motor dak kenanyo. Dak mungkin motor tu mundur, kan? Yo, yo, yo. Nyo tu kalau kito nak lari, kalau lari itu jangan lari. Yo, yo, yo. Nah, kalau motor biasonyo dak bisa. Cepet, cepet, motor kito. Siko. Kau nengok ni. Dak ado, ni dak ado. Cepat, kau. Cepat. Mana kunci motor kau? Perasaan ambo idak enak, tobo tulah nyo kabur. Berarti nyo nak kabur, tobo tulah nyo nak kabur. Nah, inget je lah. Oh, pasti nyo kabur. Ambo harus duluan ke situ. Ambo harus menghilang dulu. Bim salabim, salabim, salabim. Ngapo lah di siko tadi dah ado? Nak kabur yo? Idak. Ambo lah baco mantra tadi. Tobo kau nak kabur, ado bisik-bisik nak kabur nyo keceknyo. Dulu lah ambo siko nyampai. Jadi kan tobo kau kabur, lepas sepatu tobo kau kalau nak bayar lah. Duit kami tu dalam jok. Itu kunci, dak tahu mano. Yo, jangan salah paham dulu. Nah, tambah pilu ambo, kau datang terus. Lah, bayarlah sepatu kau kalau dak nak pilu, sepatu bagus yang ambo dak tukar-tukar. Kan ambo kecek nunggu ambo panen dulu padi ambo ko. Ambo baru merumput, ambo ah. Oi, cak mano yang ambo, berapo yang ambo? Masalah kau ngitung berapo, kau bayar setengah lagi kemarin. Ambo tadi dapat sawer dari nyo ko, ha. Banyak duit ni tadi ambo tengok. Ambo nyawer tadi. Ambo kasih 5.000 aja dulu DP-nyo. Idak, ambo ndak 5.000 ga, idak, idak, ambo ndak. Ambo ndak setengah kau, yang setengah kau lagi. Itu kulit yang ambo, idak nyo kulit. Duit dak bayar-bayar ah. Iko lah kulit buayo iko. Idak, idak. Ambo bikin dewe, ambo bunuh buayo itu. Yang ambo kulit ilu ko. Idak mau. Bayarlah utang tu, cak mano tu kau? Ambo tu dari tadi lah pilu. Kau namo lagi pilu. Pilu terus kehidupan ayu. Idak pernah ayu bahagia. Bagaimana kamu? Ambo lah menangis sujud-sujud. Kau aja, aduh. Nangis itu, nangis itu. Mana ambo nangis juga. Cak mano tu kau? Ambo ndak mau nangis, ditelepon Shopee terus ambo ko. COD Shopee tu dak terbayar-bayar. Ambo lah belum bayar juga Shopee tu. Hanyolah utang pulo ke Shopee. Tebuka baiko dak? Dak usah, jangan kito itu. Jangan nak bodoh kayaknya. Ya, nyo bodoh. Hah? Kau nak iko? Yo. Iko lah kena tai ayam. Yo, kena dak, tai. Kau ambil. Nah, kena tai segala. Idak kami namo anak pos taruh no iko ah. Nah, kamu nyo naik speaker, kena nyo iko. Apo namonyo itu yo, kabel setrum. Nah, lah mutung. Angit nyo itu. Angit yang idak ada, idak lagi. Idak nak nyo, ha. Yo. Cak mano? Ini kau baiklah, jangan kau datang lagi, datang lagi. Yo kau rela aja utang kami ko sudah nyo. Nyo utang lah banyak, kau belum tahu, kau baru sedikit, nyo lah banyak, utang dak bayar-bayar. Kau pulo banyak nian. Kau besar. Jadi cak mano? Ambo ambil duit ambo kayaknya tu ke pasar, ke Semlako aja, ya. Ambo ko. Tapi bensin ambo habis. Ambo pinjam dulu duit 50.000. Ayo. Ambo beli bensin dulu. Ngambil di mano? Ambo beli Semlako tu. Ya, pinjam duit. Pinjam duit. Nah, pinjam duit kau dulu, 50. Jangan ngicu kan. Ada. Ya, kali kau jangan ngicu lagi. Jadi, yo. Yo, motor kau habis, tengok. Habis ni. Habis lah, kosong, kosong. Yo, yo. Yo. Pulang jangan pahit terus. Kito cak iko dak, pinjam duit iko. 50.000. Yo, beli minyak kau. Minyak ambo dulu. Kami pai ambil duit kami tu. Ya, 50. Tidak ngicu, idak. Tidak, ambo tidak pernah mau ngicu ke kau. Yo. Cuma kau itu aja raso dikicu. Yo. Nah, kita mana pernah kita ngicu. Iko pinjam 50 kan? Iyo, iko tetap utang. Nah, ini kayak ambo kecek ya. Utang ambo persekot ko itu kan, ado tu. Iko jaminannyo ado. Ha, iko lagi utang 50.000 ko, ado lagi jaminannyo motor ko. Ambo beli dulu bensin. Oi, yang ambo iko nian utang ambo kan. Iko kan tidak ado lebih. 158.000 kan? Yo, yo, yo. Kau baru bayar 8.000. Yo, jadilah. Belum ni setengah tu, baru 150. Ini berapa lagi? Lah, cuba lah kau hitung, weh. Ambo susah ngitung-ngitung. Nah, itu duitnya ya. Kau tadi duitnya, ha. Ha, duitnya kau. Ya, kau lain lah situ ya. Tambah kan semakin. Ya. Yang itu ya. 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 Ambo tunggu siko kan? Ya. Ya. Jangan kau jauh-jauh ya, sampai ambo datang siko, entah jam berapa ya. Tunggulah pokoknya, weh. Yo. Ayo, motor kau ko. Jadi. Neng, kau ko. Nyo tu idak bisa nyo mikun gitu kalau pakai motor. Tapi nyo, ngapo nyo? Bodohnyo dah. Yo. Ngapo 50.000 nyo kasih kito lagi? Yo. Aturan nyo idak kasih, utang kito tambah. Tapi nyo idak inget nyo tu. Idak inget tu. Utang idak. Utang kau aja idak nyo inget kan? Yo. Idak nyo namoan berapa lagi? Tambah lah banyak nian. Aduh, aduh, 20 juta mau utang kayaknya tu. Ambo kecek aja nambah lagi, nambah lagi. Mana kau taruh? Wah, kasih lah, Nang. Lah, ilah kau, pugian kau. Ayo, enak pugian tua. Lah, ilah. Tapi pugian sepatu aja lah, ya. Iya, iya. Ini idak bisa tu. Ini banyak. Ini idak bisa tu. Yo, yo. Jadi kita tu idak apa-apa, kita banyak utang. Nah, murah sapi lah. Yo, aku dulu lah. Punya pemandangan. Aduh. Pusing, pusing. Terus salah bawa pusing lagi, woi. Apa idak pusing? Lah, utang kito nak bayar. Yo, ini bahaya. Tapi mau masih lagi, macam mana? Utang kamu, enggak. Utang ini. Ke mana? Lah, kau tu pulo, woi. Makonyo kau tu. Terus lah bawa pilu, utang, utang, utang. Kita bayar. Baik, baik. Baik, kita. Itu. Bagus, kan? Apa motor kita ko? Woi. Woi. Berapa, berapa, woi? Bagaimana ini? Apa kayak kau ni? Nah, matinyo. Woi, nah, apa macam mana kita ko? Macam mana ini? Jangan-jangan. Minyaknya kita taruh tadi. Idak kau nengok apoannyo? Biasonyo apoannyo kalau nyo mati tu. Wah, iyo. Bawaannyo ngapa? Pecah bannyo. Apa mati kasihan nah. Lah kalau iko dah minyaknyo tadi. Udah kau naiklah, biarlah, biarlah. Mana kita dorong. Kamu dorong kalau dah. Kamu dorong aja. Udah usah, kau naiklah. Udah ya. Yo. Itu tadi kabur nyo ngicu ambo tadi tu 50.000, awas nyo kelak. Susah lagi. Woi, aduh, aduh. Ambo nahan barusan tu. Kau idak nengok ambo kan? Ngapo yang ado lagi? Itu si Tuan. Oh, macam mana kamu ini selalu? Ngapo kau ko? Kamu mikir tadi. Utang lamo belum bayar, kau ngambek lagi duit, ngecek idak iko idup, motornyo idup, kecek idak do mogok barusan, minyak. Ko lah idak bisa jalan. Yo mogok ambo nahan. Coba kau dak nengok. Mau baca mantra tadi. Lah kami ko baru balik dari ambil duit tu. Nah, bayar, beyong lah, beyong. Motor kami ko rusak. Motor kami gara-gara kau. Ini kau ganti rugi motor kami. Yo, utang kami bayar. Macam mana? Kalau kau idak nahan macam ini tadi, motor ambo idak mogok. Kini nyo lah mogok, bannyo pecah. Pecah. Tapi ambo ganti rugi ko, ban idak nak bulek lagi. Ambo nak segi empat. Bannyo macam mana? Segi empat lah, labuan lah, segi iko, segi limo. Aduh, nyo. Aduh, pokoknya ambo dak nak tahu, gara-gara kau dorongkan motor ambo, motor ambo rusak. Ambo nak ganti duo-duonya, belakang segi empat, depan segi enam. Ambo dak nak tahu, ganti rugi kau. Yo, baru kami bayar utang kami. Kalau kamu elokkan dulu iko. Cuba kau tadi idak kau nahan. Kamu lah pilu. Pokoknya cak iko aja. Ngapo kau tadi nahan motor ambo? Motor ambo ada masalahnya cuma di bensin, idak ada. Ambo minta duit ke kau 50.000. Ambo nak beli itu tadi bensin. Kau nahan nih, rusaknya kini. Ambo dak nak tahu iko diganti ban, diganti semuanya diganti-ganti. Kalau idak mampu, ambo minta duit setengah juta kini. Kecil tu. Kau nak ganti rugi? Setengah juta ya. Yo, 500. Jangan 500, setengah juta. Lah, 500 kecek orang tu tadi ya. Oh, jangan kecek 500 tu, setengah juta. Kau iko dak tahu duit. 500, woi. Kau yang mana yang benar? Basuhan lah tu kau. 500 yang kecek tadi. Kau tahu duit idak? Lah, tahu. Woi, 500 itulah dikit. 500 yang kecek tadi. Setengah juta. Dah, kau ko nak ikut ambo. Oh, siko kau dulu. Siko kau dulu. Lah, macam mana? Pokoknya ambo nak setengah juta, jangan kau dengar nyo. 500 kecek orang tadi ya. Jangan 500. Alah. Jadi macam mana? Setengah juta. 500. Iyo. Yang kau setengah juta. Ambo setengah juta, tidak dapat. Jangan motor. Lima ratus iko keceknyo, yang iko tadi segi enam, iko segi limo tadi. Cak kau dah tahu aja, setengah juta, di mana-mana harganya setengah juta. Woi, dah tahu ambo ko, woi, kau ko ah. Kau dah pernah ke bengkel, kalau 500 kecil, 500. Kalau obrolan juta-jutaan itu banyak, kalau ratusan tu dikit. Setengah juta berarti banyak. Kalau ngomong 500 dikit ya. Dah mau tahu tu, woi, pacak lah kau. Pacak, siko kau, siko. Basuhan keceknyo tu. Ambo dah ndak tahu. Siko duit limo, idak, jangan kau ikut dia. Ndak, ambo jangan. Setengah juta. 500. Setengah juta tu kini. Kalau idak, mau balik dulu ya. Jangan idak doh. Ambo tahu kau, kau nak pai pulo. Lah, masuk gara-gara ambonyo. Idak, kau hadang situ. Jadi berapo kau minta kenyo? Setengah juta. Ndak, ndak, pokok 500 ajo. Jangan 500, setengah juta. 500. Idak, ndak mau ganti rugi kau? Berapo setengah juta tu? Dah, mau nak mauan kecek orang tadi 500 ah. Bukan 500, setengah juta. 500 ah kecek orang ah. Kau, bukan motor kau tu kan, motor ambo sih kau. Kalau 500 ado, kalau setengah juta dak ado duit ambo. Weh, setengah juta di, jadilah di kodak, kalau idak ado setengah juta, 500 dulu. Yang penting dulu. Yo, yo, jadilah, yo. Ambo ngalah dulu. Yo. Yo. Kalau setengah juta dak ado. Kalau sudah 500 sudah kan? Kau dak punyo duit setengah juta. Dak ado, 500. Lah kau kecek, kau orang kayo, maso setengah juta idak ado. Lah orang kayo lah idak nyimpan sejuta, 500 ado. Berarti idak kayo. Woi, idak namawan kito nyo ko, dompet bae nyo tebal. Yo, kau idak kayo kalau kau masih nyimpan duit seratus-ratus, masih 500 nyo masih nyimpan. Orang tu juta-juta, setengah juta, 1 juta, 2 juta, berjuta-juta. Kalau ratus-ratus idak nyo kayo. Siko duit. Dak ado kau setengah juta, ikut-ikutlah nyo. Kau dulu, ambo cek dulu, maso nyo rusak tu kau ngini, kau mau cubo. Rusak nyo. Rusak, tak salah kau, kau kerja salon. Bisa idak kau bamotor, kau ah. Kerja salon, nek pikir dah mana tahu ambo. Bisa kau bamotor, tahu kau ke salon. Duit setengah juta. Dak ado. Ya udah, 500 jadi. Asal duit. 500 ado, 500. Siko. 500. Oh, bodoh, 500. Nyo, iyo. Biarlah kita bodoh, nyo dak ado duit setengah juta, kini 500 jadi lah, yang penting duit. Tadi. Mau jangan kita ikut aja. Apo separo ngaco lagi. Aso calak pulo iko. Mano? Ngapo le simpan iko minyak nyong-nyong? Iyo. Iyo. Wah, banyak duitnyo, banyak. Jangan, jangan, jangan. Kalau iko lah motor kito. Iko asiwaknyo. Iya, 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 iya. Mak, mak, mak. Ambo tu setengah juta. Kalau idak setengah juta, 500 jadi lah. 500, dak ado setengah juta. Yo, 500 iko rasonyo. Kau berapo? Berapo? Cubo. Sawir tadi, ke Oni tadi, itulah dak ado dah. Oh, iyo, nyo banyak nyawir kayu kau tadi. Tunggu dulu, ambo tunggu. Woi, setengah juta ndak murah, 1, 2, 3, 4, 500, setengah juta mau kecek. Berarti berapo lagi utang ambo? Setengah juta lagi, berarti kau kasih ambo kelak. Iko lah 500. Lima ratus. Besok ketemu lagi setengah juta lagi. Iyo, setengah juta tu berapa lagi tu? Kau hitunglah di rumah ya. Yang penting duit iko 500. Iko sudah 500. 500. Setengah juta lagi. Setengah juta tu 500 lagi. Cak iko ajo. Iko kan permintaan ambo, tidak kau kasih setengah juta, kau kasih permintaannyo kan 400, 500. Besok ketemu ambo lagi, kau bayar lagi setengah juta. Ya? Nah, minggir, minggir kau, minggir. Jauh-jauh kau. Jauh maju ke sana. Lewat. Ya, tertipu kembali. Tertipu kembali kan? Iyo. Stop, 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 stop. Stop, stop. Woi, kunci motor. Ko motornyo. Aduh, ambil yo. Tidak yang ini. Kunci. Aduh, cuman. Mau kunci motornyo. Kau sempat. Jangan kau taruh di BH kau ya. Kau BH kau ini. Ya, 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 ambo taruh, Kak. Jangan kau taruh di situ, sial. Bukannya yang sial itu, yang sial. Taruh di bawah aja. Ya, ya. Wah, jangan taruh kena kau. Jangan. Weh, capek ambo lah, cak mano lah. Jangan nian kasih utang ke tobo tu. Kasih iko pesan-pesan online lagi tobo tu. Capek ambo ko. Dari situ jalannyo idak. Paling tu ambo yang ganti rugi. Mano kunci motor ambo tadi ko, yo? Bah, idak ado kunci motor ko tadi. Nyo lah kabur baduo tu, yo. Cubo ambo iko dulu. Bim salah bim. Apo nyo lagi ko? Cubo sekali lagi mungkin. Bim salah bim. Bah, idak yo masih-masih kunci motor ambo tadi, cak mano iko ko? Woi, kepado. Pakso ambo dorong ko. Siapo lah ngambil kunci motor ambo ko yo? Mano ganti rugi tadi 500. Sudah tu ambo masih utang setengah juta tadi. Tunggulah Oni, bayar utangnyo tu. Nyo yang mesan sepatu, ambo yang bayar ke Shopee nyo. Mah, capek ambo ko. Cak mano, mano kunci motor ko se?